Ynne ka sngi wa khatduh yong ka dorbar mang tyngka ka JHADC, u MDC na Amwi Khliehtyrshi, u Madanbai Rymbai, da kylli u katwan yoh poisa ka council na ka DoNER bynta ka Ïawmusiang Complex ha u snem 2024-25. U Deputy CEM, u Laski Rymbai, hawa jubab ya ini da ong u, wa ym em de u yoh poisa na ka sorkar pyrdi, wei i chna ya ka, toh deiwa yoh poisa na ka DCA ka sorkar jylla. Da kylli leh u katwan u chimpor u chna pyndep ya ka, heiwa u Laski da jubab u, wa u pyndep hapoh 24 bnai. Chooh chooh da pyntip leh wa da mang poisa toh 26.72 klur, wa u pynlut, wei pynkhreh da leh da ka chnat PWD ka sorkar jylla. Ka current budget yoh ya ka dei ka construction ka lai yoh ka man still pulling on. Kwah ki ka direct ka current budget yoh ya ka dei ka sanction of still na ka Ministry of DoNER. Thank you, Mister Chairman sir. Ito, kani ka project, ka man process, katæ, in process. Ya kani ito, o yoh na ka DoNER, sendai o yoh ni, na ka state government lang ba ka DCA department. Ka government construction na ka ida lai ka chapter ka man ka still under progress. Kani ka scheme you are satisfied, the response from the state government of Meghalaya? Yes, Mister Chairman, as per the plan and the story, the G+2, man satisfied na ka G+2. From the DCA department, yes. Department of Meghalaya. Do you have the intention, Mister Chairman, sir, you have the intention how much, you have the intention, what is the target to be completed at G+2? Already work is under construction. As per the time for completion, 24 months. 24 months? 24 months, 2 years. 2 years. That means till 2027. 2027? Yes. Let the people of that area should be know and apply the permit. Fresh one. Stop. Chimatani chini kani ni upa upa orang mara isu orang pan ni chira na tu pun. Ang kon dia na lagi. Wa, kami sa tu kami, kami tu na kami sa ni wa kara. Pesa lo sendiri, kono tipi, so lo ina na, kamu mau dia, so di sini, department. Jadi, kan tu bisa, ini sendiri yang usia tu, project yang council. Kamu nanti, kalau dia buat DoNER, DoNER, Pak, dari pesa, apa tu? Council e ka pesa ha ka implementing body ko man ka building department. I ha ka ni ka ni ko ka ni. Ko office ka ko e ka ka DCA department ha council. Re ka ko de su ni ka building. Yang bisa berdoa ini sama 26.74, 72 crores, saya kini kamu buat ka council ini, yang lain apa ka PWD department. Ka biang ba, ko da ka. Biang, ka di tok kali number nine, number 10, di tok da ni duk din, di tok kali ka ba, ka di ko kali ka tu, ko